Ndasi na marithi, ndirenda kwaria rua ri, ndi Mwenda Sonko, na ndenda kuua ndi gavana wa utuku ndene ya Meru, uratigairwa thirikari Ntochiu na Kiraitu bamama utuku. Ini mbithaira ngikomandi thirikari ya Meru County yonthe, kutoka Thos mpaka Ntonyiri. Mi ndio na command serikali ya Meru yote. Ndenda ikuua atongeria ba Nyambene bonthe ara bari nontu bwa gitendo kiria bathithia mucemanio juria jwethira jwi mau yo ngabana. Nkubumeneria andi ngabana ntibwa nafasi ya kwithira bukithithia micemanio yeu. Tutafunga kutoka Thos mpaka Ntonyiri kiri antu bara bakwagira ngabana Kiraitu Murungi thoni. Nontu gwatuika Nyambene ara buri bwinthe ibukua Kiraitu nathithirie mucemanio kibui aigua quarantine. Ndenda uburia ababue buri bwi Nyambene. Burenda ikuua Nyambene, ikuua Kiraitu Murungi aigua quarantine. Ni umwe akuua Nyambene yonthe twithire twinthe twigua quarantine. Ndenda ubwira uu. Tutafunga wanasiasa wale wanapatiwa 100, 200, nontu bwa biu bienu bwethagia kuruma atongeria micemanione, na inya bukeerwa biurete bira atongeria babo babureterete, butiumba ubaretera, butiumba kwa antu ba Nyambene. Kou inkwira ngavana Kiraitu Murungi arite nguekie, atina wasiwasi, nontu bara bakwirie eta mucemaniene Nyambene, kinya bakanenkerwa Nyambene, bakaria Nyambene, batiumba Nyambene, na tutibetikiria ringi kana o baa kanya. Na kintu kingi kiria nkwenda ikuua, batwi itwitikiria antu ba Nyambene, tutie umu bura turi kana kuringa ciaca, tutiucielewa ciaca ini ciaca ikari. Kiraitu Murungi nathurirwe nwe ngavana o Meru, twitikirie uu. Atwathe mwanka 2022. Uria akethira akenda utumwa, gakunenkerwa ciringi 100 ka 200 eta akiaria nteto iu bukwaria micemanione, aeta kwaria igita riu rakinya. Lakini kwa thaa ii twitikirie Kiraitu Murungi nwe ngavana o Meru. Na ndenda kuua kuuma Meru bonthe aria bauma kiri thirikari iria national government iria twi nio irua ri, ntikurirua nkiuga iti kietu kiria twanenkairwa twaia Meru Nairobi, kia deputy governor. Ni deputy governor, iti kiria twanenkeri kia deputy governor Nairobi County, iti kira ikithire ki kietu. Nontu mwanka thaa ii, ta uria twiji Bibilia yuuga, utiumba kwona unene bwa Baaba utikurukirite kiini. Itwiji atongeria baria barogoterwe i ngavana Sonko e mucore gwa Nairobi, na ara bareta Nairobi, na inderire kobia president e mucore okie. Ndamwira, Sonko, urakuthithia kinya kethira i mucore wetu, tutitikiria au akinyithia kuruma president. President, juzi, turonete MCA bakenda umuimpeach. Lakini aromberwa uthaciari ni Uhuru Kenyatta eta MCA ba bonthe State House. Na nontu utongeria bwa Nairobi, kinya kethira twina janga iria twina ya coronavirus, ikiendelea kwi mantu ja kwendelea kubangwa ndene, ya uria tukumea BBI irio, coronavirus nierungamirie rege, lakini itukumea no ikwendelea ndene. Na itwiji rira corona ga COVID-19 ikathira, mantu a BBI yakaritwa. Kwou tutikwenda ikuritirwa kinya yaya Nairobi County, tutikumea nontu thayu ti micemanio umba ikuthithia nontu bwa murimo juria twina ju ya coronavirus. Ituwe batu turi Ameru, itunenkerwe iti o kiria twaei kia deputy governor, kana kia ngavana kwombika. Na nyo kethira butiwitikiria uria athuri, ani, jukieni ngavana ungi, Ameru baewe iti kiu. Nontu utiro Mumeru ethira arungama Nairobi. Kwou inya twi tunenkerwe iti twithire tukiwirua turi Ameru. Riu rio iromba riakwa riria nkuromba tunenkerwe iti kietu Ameru. Bungi nabuo buria nkienda kwongela kiri atongeria ba Meru, itutie siasa na mantu jaria jeku ja corona, kenda tucwaa mileage cia siasa acio nayo. Muntu nathithie siasa na njira ingi, nontu mantu jaiga jejite na i murimo jakuruka, lakini twatiwa kwendelesha biashara cietu, mantu jetu ja kawaida. Kwou kiria nkiromba baria bakuringa siasa na murimo juu, iborirwe i murimo, ibatethia antu na njira iria ibatirite, na ti lazima utethie muntu kenda wita ki media uguo gutethia. Kenda wita mahali ucionanie uguo utethia u. Kwa hivyo nkuuga uni, itwithire batwi, muntu atethia muntu uria ugatethia, nontu inya ni ngutethania, na inya bangi botethania. Uria unthe akethira etethanagia, ugeta media ekoona nutethania na into biaku. Ikiria antu baria bati uciumba, tethia baria bati uciumba, ti wethagia mediene kuringa muromo, na kuuga ati nutethia mahali fulani, nutethia mahali fulani, na utethio buu kuuga nutethia meici acha witire kuthithia ndereti. Bamwe ndirona barayana mask iria ikwayana, ugeta, ugethira mutongeria aritire, etire kwayana uria twayana into ya biria bia Jubilee, nkobia uria twayana ciachene kana T-shirt. Ukethira igua kwayana na crowd kia antu kiujuri. Kwou, eu ti njira imwe, murimo juju jwa coronavirus, antu baichwira aju mileage cia siasa. Ibathithie siasa na njira ingi, ibu nkwenda ikuua, ndi mutongeria Umiru. Ndenda ikuua kwira antu ba Nyambene, nontu ibaiye bakoorigwa kethira i ngabana, ibaiye i ngabana Kiraitu Murungi, nwe ngabana oo, bakenda ikwairwa, Munya naitire ara CS, na utire akea kwa ngabana. Thingateni uria ngabana Kiraitu Murungi akuua. 2022 yekinya, twacemania kou kienine. Na ninataka kueleza watu wa Nyambene, tsunami ya Kiraitu Murungi na Ntochio, gekethira ikuramatirie kuuma Thusi mwanka Ntonyiri, na ntikoona muntu uramiumiria Nyambene. Kou tieni kuringa miromo, eterereni igita rikinye. Nkwenda ubwira uu: kimera kietu nakio kia miraa, uria nkwenda ikwira Mumiru arari wonthe, miraa yetu kinya Isili na ara kwingi, yora mpoka na ikwachie biukuruka kwendua, kinya miraa niitikirue ikuruke yendua nara, na Mombasa ura tukoona igita. Gukira ira nkiromba ndene thirikari ira nene, miraa ikimera, itwerirwe miraa i cash crop, na i kimera getu, ya ikwachie na mpoka. Kwou ikethira ikiriirwa nara igwitira, ndi ewe inya nafasi, endia ba miraa betu Miru, bendie miraa batina wasiwasi, bendie miraa uria bakwendia ikwachi kana mpoka ndene thoko iria Isili. Kou tutikwenda ikwona ngari cietu ikingirwa itatonya Isili. Kou miraa nirekerwe Isili itonye yendue, ya uria twitaa twaika miraa kiri ibanda bietu Majengo, kaa gi thoko cietu. Yakinya ara miraa nitonye na ara ndene itonya, nontu toka ngari inya mbere ciatonya Isili ndene, miraa itwiyi thoko ira ciikawa ikanjiria nio gusafirishwa.